Уахьчӏва йбергьльу абаза уысагӏв, агӏвгӏвы Чкватӏу Абдулькьарим Хӏаджьи йпа дангӏадриз амш сквшы 85 ахъыцӏыз йадхӏвалата йадагӏгалыз айззара гӏахъыстӏитӏ. Араъа йгӏадгылтӏ йапхъахауата Абдулькьарим йтгӏачва, йъахӏыльчва, абаза литература йадынхалуа агӏвгӏвчва, арыпхьагӏвчва, ажурналистква, Абдулькьарим йыршӏыйара гвщтӏыхла йапхьакваз хӏкытлагӏвчва йгьи анахьанат абаза кытква ргӏащтийгӏвчва. Хӏуыжвгӏанчӏви бзазара аутыкв апны ари йапшу анйараква швабыжта магӏны ду амапӏ. Уахьчӏва хӏызквчважвуш агӏвыра «Чаргъвакӏ агьагьара» Йынджьыгь-Чкӏвын кыт ахъаз магӏны ду шаму йапхьаз зымгӏва йрылархӏватӏ. Ауи хӏшӏыпӏа хьызква йырхъазымкӏва, хӏкыт абзазагӏвчва рыхьызквагьи алата, ауи азаман атурых нахвата йхӏнарбитӏ. Хӏрыпшдзарныс, йгӏахӏгвалашвахныс апхъала йбзазакваз шбзазаз, акъыльта йрымаз, рнамыс, ръадабква. Йгьи уахьчӏва хӏызквчважвуш акитап, агӏвыра «Чаргъвакӏ агьагьара» йапхъахауата хабар анызгӏа асхъан, йсымбаскӏва, йсампхьаскӏва сгвы азцатӏ ауи гӏахъаз зынгьи йгӏамбас гӏвырата йшхӏзгӏанижьыз. Муса Хабалевич йынцӏра ауырахатӏ, йызгӏвадара багъьахатӏ, ари апшта уыжвгӏандзара йщтӏаз, ачӏвабгъьы йаныз ауагӏа йрадзауата книгата йгӏацӏырщтыз збзиру. Акытгьи, хвыцгьи, дугьи Аллахӏ ду дшвзыразхатӏ, Йалахӏ, швгвы швахарца, бзирамкӏва, Йалахӏ, гымхара, Йалахӏ, атура.